Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Laî ló bê mhoqbun má mhoq tô é laiká pé lé hkâ-myhó wó machíng ashi kô laq? Shí sû lé hkâsu nghû nghap akô? Ê, nghut bê, shí sû lé hkâsu nghû nghap lhê? Shí sû lé gò, hkâsu nghap akô? Banshoq sé bê nghut jáng, hkû-nyí gi mhoqbun gaù lhum lé dum mhoq yû sháng. Mhoqbun ahî shimó, sará myhí, jongzô pé lé, mahkôn ralhum lé mhoq byí nau ra. Kungdule, kungdule, lumeme bu, lumeme bu, wushang o, wushang o, piu kungdu, piu kungdu, wangzan ra le, wangzan ra le, mi punshang, mi punshang. Kungdule, kungdule, lumeme bu, lumeme bu, wushang o, wushang o, piu kungdu, piu kungdu, wangzan ra le, wangzan ra le, mi punshang, mi punshang. Ê, mahkôn lé ban sé bê nghut jáng, shî alhô haí jung nghut ra, haí lhô nghut ra? Haí jung lé myàng akô? Ê, byù yhup tô ra. Mè lé wut tô râ. Nungmoq yhup jáng mè a wut kó luq? Mè a wut jáng haî dut râ? Ê, nò lò sê lhê. A nò râ matú, mè pé lúmlúm nyenye wut mù, yhup châ lhê. Gai, haujáng, laiká má hkâsu ga bo lhê laq, dum nghap wú sháng. Sará myhí nghap é lé rago cháng gyo râ lhê. Yhumsing é gungdu wángzán râ hkyô gi, yhumsîng yhang cháng râ dut lhê. Haû mù, a nò râ matú, myín lé yhup jáng, buhtû eq mè lé rago za wut mù, yhup râ lhê. Radá dum nghap râ. Yhumsing é gungdu wángzán râ hkyô gi, yhumsîng yhang cháng râ dut lhê. Haû mù, a nò râ matú, myín lé yhup jáng, buhtû eq mè lé rago za wut mù, yhup râ lhê. Yhumsing é gungdu wángzán râ matú gi, yhumsîng yhang cháng râ dut lhê. A nò râ matú, myín lé yhup jáng, buhtû eq mè lé rago za wut mù, yhup râ lhê, ga kâ tô râ. Gai, banshoq sé bê nghut jáng, ahkuî, sará myhí nghap kyô é lé rago châng gyo mù cháng râ lhê. Buhtû eq mè lé rago za wut mù. Buhtû eq mè lé rago za wut mù. Bu. Bu. Ba. Ba. Bu. Buhtû eq mè lé rago za wut mù. Ba. Nghê shî sû gi htê wang ba nghut lhê. Gai, haujáng mè lé dum nghap sháng. Mè. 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 Ma. Ma. Mè. Mè. Mè lé rago za wut mù. Mè. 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 Ma. Ma shî gi htê wang ma nghut lhê. Gai, laiká satek má bo é laiká pé lé dum cháng nghap râ lhê. Bu. U. U. Bu. Me. Me. E. Me. Me. E. U. Bu. Buq. O. Bo. Boq. U. Bu. Buq. O. Bo. Boq. E. Me. Me. U. Mu. Muq. E. Me. Me. U. Mu. Muq. Sé bekô luq? Sé bê nghut jáng, sará myhí htâu é cham lé nungmoq baú nghap wú râ lhê. Banshoq báng gai byén bekô. Haû jáng ahkuî gi myihkyet myihkyet é ahkaû má laiká lé kâ mhoq sháng. Baq kô é lé shî su kut kâ lhê. Rago cháng wú râ ô. Baq kô é dông. Baq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Baq tiq é dông. Maq lé shî su kut kâ lhê. Maq kô é dông. Maq kô é dông. Maq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Maq tiq é dông. Maq tiq é dông. Muq ga lé shî su kut kâ lhê. Ô lé ô laiká má kâ yû râ lhê. A-ô má byi tô é dang chyam lé pong kâ wú aq. Ga htê wang má byi tô râ, maq uq muq ga lé kâ râ. Í lhum lhum má ga maq eng kâ râ. Sum lhum má ga maq u mû ga kâ râ. Myi lhum má ga maq a maq. Haû a-ô má gi maq ê mé ga kâ râ. Haû é a-ô má ga maq ô mô ga kâ râ. Ban bê î, ban kâ bê nghut jáng htang ralhum alhô lé wú mù haî nghut é lé kâ wú aq. Dangké byi tô râ, buq. Alhô lé wú lé haî kut tô nghut râ? Buq goq tô nghut mù yhang lé buq ngû kâ byi é nghut lhê. Nambat í lhum alhô lé dum wú sháng, haî nghut râ? Banbo nghut bê, banbo gà jáng lé. Banbo nghut mù laiká dông kâ byi râ. Nambat sum lhum alhô lé dum wú sháng, bu nghut râ. Haû jáng laiká má lé laiká dông bu ngû kâ byi râ. Ban kâ bekô lô? Ban kâ bê nghut jáng shî su lé wú sháng. Shî su lé gi mù ngû nghap lhê. Cháng nghap râ, mù. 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 Kai, ahkuî ga laiká sidek hkaû má bo é laiká lé ô lé ô baú htê ahtoq é za nghap wú râ lhê. Ban nghap bê nghut jáng saramyi eq rahá chóm nghap sháng. Ânu nuq lé ô mù zo bê. Gu nú le nuq lé ô ri gâ. Îgu le nuq lé bo ô mù zo ri. Radàm dum chóm nghap sháng. Ânu nuq lé ô mù zo bê. Gu nú le nuq lé ô ri gâ. Îgu le nuq lé bo ô mù zo ri. Bàn jáng hkû-nap nga-nhúng nghap laî ló é mhoqmyi lé radàm dum nghap wú sháng. Yhumsîng é gungdu wángzán râ hkyô gi yhumsîng yhang cháng râ dut lhê. Haû mù a nò râ matú myín lé yhup jáng buhtuq eq mè lé rago za wut mù yhup râ lhê. Radàm dum nghap râ, rago cháng wú tô râ lhê. Yhumsîng é gungdu wángzán râ hkyô gi yhumsîng yhang cháng râ dut lhê. Haû mù a nò râ matú myín lé yhup jáng buhtuq eq mè lé rago za wut mù yhup râ lhê. Hkû-nyí mhoq râ mhoqbun gi shî gung nghut bê. ܣܝ ܙܘ ܟܘܢ ܟܝܢ ܡܩܐ ܟܕܘܢ ܘܢ ܒܘܬ ܒܢ ܟܘܢ ܟܝܢ ܘܢ ܫܡ ܕܝܢ ܠܝ ܘܢ ܠܘܐ. ܝܘܡ ܣܝܢ ܕܢ ܝܘܡ ܠܘܐ ܝܘܡ ܣܝܢ ܠܝܩܐ ܡܝ ܙܘ